Фу деш ва Ӏа? Юха ма валалахь, юха ма верзалахь. Хьайна из езе, цунна хьо везар, е деррига дуне духьал дале, Ӏа хьай дего яхар де. Цунна хьо дега къоабал вале, кхалсаг кхаччалца дӀа ма лела. Аз фу ду, цун цӀагӀа мел волчо сога из хьаийташ ца хилча? ДӀалургья шортта ахча долчун, дехьа дац цо вала ца волча. Кхалсага цунгахь безам беце, цӀагӀарчарца цо дӀаяхе, хӀаьта шоайдар дӀатӀадийце, соца хургдац аьнна вал цун вахар. Нах бахийтаб Ӏа? Бахийта бац, са-м сай наха дала ахча дац. Эггара кхоачара волча тӀехьа вал, хьада хьайна кхалсаг езе. Вешта хьо бац хьона оаха тхай некъ, тха ма бий саг йоаллинца дезал. Деза, дезар чӀоагӀа ма вал. Вал дер, нах со а корзагӀа вал. Аз дӀаоал царга ала мел дезар. Фий шо оал аз, шо шин дезал, фий шо оал аз. Нах йоаца нах. Эшаш дац шоана цига иш нах. ГӀулакх эздел да са дац. Алапи доацар гаргал вац. Долча гӀулакх хьахургда, долча кхалсаг дӀалургья. Аз шийна вӀалла ма лувца хой. Долчо алапи цунна дӀалой. Аз са кхоачаш вар кой кӀебе дӀагӀоргва, аз наьха саг шоайве. Нах хувцабеннаб вайна. Хувцабенна бац. Дукха ха йий хьона кхалсаг йоса? Пхи шу-м да. О, брат, говза-м. Хьона из раьза йола дукха ха йий? Из сона раьза йоа пхи шу да. Пхи шера хьо ваьгӀа вале, тамаш хет сона наьха бехк бале. Урдона ахча Ӏогулдаь деце, гаргара нах хьо лоархӀаш веце. ТӀаккха-м, братка, наьха бехк бац. ТӀаккха-м, брат, хьо хьесаг вац. Сога ахча даларе аргдар Ӏа иштта?